Куартолэзь кутсконын Роспотребнадзор бадӟым но секыт лыдпусъёс сётӥз. Эмчиос доры лемтэй куртчиськемлы луыса вазиськемъёс 1200-лэсь ятыр. Лаборатория пыр ортчем кибыос пӧлысь туж тросаз энцефалит но боррелиоз шараяське. Бордаз ватсаське на шыр висён. Ортчем арын сизьым адями та диагнозлэсь улонысь кошкиз. Туннэ «Малы ке шуоно» программаын вераськыны чектӥсько та кышкытлык но асьмеды утён амалъёс сярысь. Ӟечбуресь! Нош туннэ студиын Надежда Гузнищева, эмтодысья кандидат, иммунолог. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Вот тани лыдпусъёсты учконо ке, со лемтэй куртчиськемъя но, со клещевой энцефалит, боррелиоз шуом, шыр висёнъя но. Вот, ну, сыӵе кышкеман ук сыӵе кыт кӧня ке. Вот малы али сыӵе трос со висёнъёс? Со висёнъёс али гинэ трос ӧвӧл, со висёнъёс котьку но трос вал. Лемтэй куртче ке, марлэсь кышкаськом? Лемтэй пыр трос висёнъёс паласько. Тани клещевой энцефалит палаське, лемтэй куртчыса. Но лемтэй, клещевой энцефалит лемтэй пушкын али ӧжытгес ини, чем азьло. Тани азьло 18-20 процент вал заражённый лемтэйёс клещевой энцефалитэн. А та нуналъёсы сыӵе лемтэйёс та вирусэн ӧжытгес заразиться кариськемын, тросгес отын боррелиоз, боррелиоз 40 но, 50 но процент лемтэй пушкын пуко. Соин кышкытлык вань клещевой энцефалитлэсь но, кышкытлык вань боррелиозлэсь но, лемтэй ке куртче. Висён кутске, лемтэй куртчем бере сразу ик уг кутске, кудӥз лемтэй куртчем бере кышкаса ветло эмъяськисьёс доры, лемтэй пе куртчиськиз, табере йӧнатӥськыны кулэ шуыса. Ӧвӧл, со висён ӧвӧл на, просто лемтэй куртчиськемын, со лемтэй пыр кыӵе ке но висёнъёс адямилы паласькыны быгато, паласькем бере, примерно одӥг толэзь куспын со висён ассэ адӟытыны быгатэ, но не обязательно. А нош тани, ну, а если шуом, ну, паласькиз адями, со энцефалит но, со боррелиоз но, со ведь со кышкемыт висёнъёс-а? Вань висён ас сяеныз кышкемыт, шуод. Инфекционной висёнъёс, соос кышкемытэсь но, соосыз йӧнатыны быгатӥськомы, йӧнатыса, со висён бере иммунитет быдэс улонлы кыле. Тань клещевой энцефалит, вирус, со сярысь вераськиськод ке, та висён туж чаляк ортче, шуод-а, мар-а, бадӟым температураен, секытэн, сразу адями вала, таӵе висёнэн висьыны кутскиз шуыса. Эмъяськисьёс тоже валало, таӵе висён кутскиз шуыса. Нош боррелиозлэн мукет тусыз, боррелиозэн висись адями, солэн температураез но пичи гинэ ӝутӥське, оло нош температураез но уз улы, кӧня ке улыса, кык-куинь толэзь улыса, тани, например, киосыз, пыдъёсыз висьыны кутскизы, суставъёсыз висьыны кутскизы, яке сюлэм бордаз кыӵе ке висёнъёс луизы, нервной системаез мар ке но аламагес луиз кадь. Соку ини эмъяськисьёс учкыны кутско, юало, лемтэй куртчиськиз вал-а, ӧз-а шуыса, лемтэй пушкын кыӵе висёнъёс вал, боррелиоз вал-а, ӧй вал-а шуыса. Вал ке, соку одно ик адямиез чаклало, учко, анализъёссэ басьтыса, учко, боррелиозэн уг висьы-а, ма, та адями шуыса. Ну, Надежда Геннадьевна, тани городын, городлы матын но улӥсь адямиос, ёрос центръёсын улӥсьёс, ёрос центрлы матын улӥсьёс. Оло нош со лемтэйёсты ваёзы на лабораторие. Но кыдёкысь гуртын, малпасько, вот со лабораторие, со, шуом, сыӵе лабораторие мынон, со сыӵе секыт сюрес, вот, адямиос уг вутто со лемтэйёсты. Ну вот куртчиськиз лемтэй, сыӵе адямиослы мар кароно? Прививка пуктэмын ӧвӧл ке, иммуноглобулин пуктыны всё-таки кулэ. Иммуноглобулин кытын вань? Фельдшеръёс дорын, малпасько, ӧвӧл со иммуноглобулин, центральной республиканской больницае мыныны кулэ иммуноглобулин пуктыны. А нош адями ачиз басьтӥз ке, аптекаысь ачиз пуктӥз ке? Аптека. Ӵемысь озьы луэ кадь милям. Аптекаысь вал сыӵе учыръёс, куке адями аптекаысь мыныса иммуноглобулинэз басьтэ. Но мар со иммуноглобулин? Со иммунобиологический препарат, кытын одно ик чакламын кулэ, луоно кулэ вакцина сяин ик холодовой цепь шуиськомы. Вот температураез одӥг мед луоз, кыкысь тямысозь, значит, холодильник пушкын со мед луоз. Тани адями аптекаысь иммуноглобулин басьтӥз ке, кияз кутыса, эмъяськись доры лыктӥз ке, эмъяськись солы юан сётоз: кӧня часын басьтӥд, кыӵе вал температура, холодильникын-а со улӥз, малы тон холодильниктэк вайид, холодильниктэк ваемын, или термоконтейнер шуиськом, термоконтейнере понытэк ваемын ке со иммуноглобулин эмъяськись доры, эмъяськись сыӵе иммуноглобулинэз уз пукты. Малы ке шуоно, со чакламын ӧвӧл со холодовой цепез. Соин ик вераны кулэ, вазь мар ке луиз ни ке, лемтэй куртчиськиз ке, мыныны кулэ больницае. Мыныны кулэ именно больницае. Отын, малы ке шуоно, ваньмыз соблюдаться кариське, вань со препаратъёс холодильник пушкын кыллё. Боррелиозлы профилактика лэсьтыны кулэ юоно эмъюм. Тани нырысетӥ ик тани сутка лемтэй куртчиськем бере доксициклин юоно кулэ. Одӥг пол, кык таблетка юса, одӥг поллы тырме со. Кемагес лемтэй куртчиськыса улэмын ке, соку вить нунал юоно кулэ. Надежда Геннадьевна, тани валасько, оло нош бер сётӥсько ни та юанэз, прививкаос лемтэйлэсь пуктыны али яра на, яке? Та азьло сыӵе ограничение вал, нырысетӥ майозь прививка пуктыны яра, собере прививка пуктыны уг яра шуыса, малы ке шуоно, лемтэйёс потӥзы шуыса. Та нуналъёсы вераськом, прививка пуктыны луэ котьку но, гужем но яра пуктыны, только прививка пуктэм бере мугор нырысетӥ кык арня куспын иммунитетсэ вырабатывать каре прививка пуктэм бере. Соин ик лемтэй куртчиськиз ке, нырысетӥ кык арня адямилэн иммунитетэз ӧвӧл на. Ну, тани эшшо одӥгез сыӵе секыт висён, шуом, шыр висён. Соин кылем арын гинэ веразы, что сизьым адями улонысь кошкемын. Арысь аре висисьёс вань, арысь аре, ну, ӧжыт ӧвӧл соос, секытэн висё. Эмчиос озьы шуо, что арысь аре тӥни та тани лыдпус но будэ, висисьёслэн лыдзы будэ. Всё-таки инкуазьлэсь, наверно, зависеть каре, дыр, малпасько, тани толалтэ шуныт луыны кутскиз. Азьло кадь кезьытъёс сыӵе ӧвӧл, кезьытъёс дыръя ик лемтэй но кулэ, кулӥсь лемтэйёс вань, шыръёс но сыӵе трос уг аляло вал. Уг аляло вал. Али ведь шыръёс туж трос алямын. Если азьло шуиськом вал, со шыръёс, кудъёсыз висёнэз нулло, уло нюлэскынгес, но нюлэскы мыныса, отчы эн ветлэлэ, татчы эн ветлэлэ шуиськом вал. Та нуналъёсы вераськом, со шыръёс асьсэос адями доры лыктӥзы ни шуыса. Мурӝолазы адями дорын уло, ну, адями бордыгес кариськыса, сад-огородъёсазы уло, отынгес паласько адямиос. Тани лемтэй висёнлэн осложнениосыз в основном нервной системалы сётэ, со парализовать каре адямиез, соин коляскаосын ветлэ, потому, малы ке шуоно, именно нервной системаезлы осложнение сётэмын. Шыр висёнлэн мукет осложнениосыз, со висьыны кутске почкаос, пекля шуиськом асьмеос удмурт сямен, пеклязы висьыны кутске, пекля висьыку, мар со, кизь потон, пекля ужамысь дугдэ ке, адямилэн кизез уг поты. Если кизез уг поты ке, со одно потыны кулэ, соку со осложнениосын адями туж ӵаляк осложнениез луэ ке, кулыны но быгатэ. Пекляез мед ужалоз шуыса, вань сыӵе юри та нуналлы сыӵе отделениос, искусственной почка отделениос, отчы мыныса отын йӧнато со адямиосыз. Ну, та учыре одно ик вераны кулэ, дыр, одно ик мыноно врачъёс доры, одно ик мыноно эмчиос доры. Одно ик мыноно, тани бадӟым температура, 40 градусозь температура ӝутскемын ке, кытчы ке нюлэскы ветлэмын ке, лемтэй куртчемын ке, сыӵе температура бадӟым, уг лэзиськы ке эмъюмъёс, тани тусыз лемтэй висёнлэн, шыр висёнлэн тусыз тоже бадӟым температура, соослэн синъёссы гордэкто. Ымныразы сыӵе пужыръёс, шуиськом, сыпь. Пужыръёс кыӵе ке потэ, вӧлтыразы пужыръёс потэ, со геморрагической синдром сыӵе пӧрме, кизьзы горд луэ, соку валаськом ини, та шыр висён шуыса. Одно ик мыныны кулэ эмъяськисьёс доры, малы ке шуоно, дорын пукыса, со висёнлэсь уд йӧнатӥськы. Ну, тӥ бадӟым стажо иммунолог бере, мынам та юанъёс но сётэме потэ. Тани шуом, ну, тани таӵе, тани сӥзьыл, тулыс вакытэ, вот туж алдаськись куазьлы. Вроде как шунды но пиштэ, шуныт но кадь, а кытын ке тӧл пельтэ но, и сыӵе тӧл но шукке. Со мар, со вера-а, что адямилэн иммунитетэз ляб, яке со уг вера-а со сярысь? Со сярысь уг вера, малы ке шуоно, асьмеос улӥськомы инкуазен ӵош артэ, котькыӵе но висёнъёс котырамы вань, адями со висёнъёсын висе, ну, мукет сямен учконо ке, со висёнъёсын со капчи висьыны кулэ. Висе, всё, кык-куинь нунал висиз, и всё, и йӧназ, и дальше ужа. А нош вань адямиос, кудъёсыз висёнэн висё, кык-куинь нунал гинэ уг тырмы, соослэн арня ортче, арня ортчыса кыӵе ке но осложнениоссы кутске. Йӧнатӥськемзы бере куинь толэзь улыса но нош ик висьыны кутско, тани ар куспын вить пол но, куать пол но, кудъёсыз 10 пол но висё, секытэн висё, осложнениосын висё. Соку уже вераськыны кутскиськом иммунитетэз ляб дыр шуыса. Учкиськомы вань кык-куинь ар куспын кыӵе меда висиз-а со, ӧз-а шуыса. Сыӵе адямиос иммунолог доры лыкто, ӵошен учкиськомы вань, кыӵе дауръёсыз вал, кыӵе висёнъёсыз вал шуыса, кыӵе анализъёс лэсьтыны кулэ на шуыса. И соку ини коррекция шуиськомы ини, коррекция сётӥськомы эмъюмъёсын. Вань-а кыӵе ке, шуом, сыӵе, мон уг тодӥськы, турын, кыӵе ке но препарат, кудзэ вот тазалыклы со урод уз лэсьты, но вот, ну, возможно, иммунитетлы умойгес луоз. Ну, вот тани азьло вашкалаос, шуиськом, вашкалаослэн эмъюмъёссы ӧй вал, аптекаоссы сыӵе ӧй вал. Соос ведь турын-куарен, кыӵе ке но турын-куаръёсы йӧнатӥсько вал, кыӵе ке но турын-куаръёсы кужмогес мед луозы шуыса юо вал. Со опыт, со туж бадӟым опыт, арысь аре шедьтэм опыт, сое исключать карыны кулэ ӧвӧл. Мон со турын-куаръёслы туж бадӟым пользазы вань шуыса вераськисько. Тани со шиповниклэн, сутэрлэн пайдаез куд быдӟа вань. Эхинацея сярысь но вераськом ини, со признать карем ини эхинацея, со сыӵе турын-куар, иммуномодулятор шуыса. Вот со вань турын-куарез юыны кулэ, со сяна гужем тани бакчае потыса, вож сугон будэ, укроп будэ, петрушка будэ, соос пушкын ведь сомында вань витаминзы но, микроэлементсы, со ведь иммунной система мар, со сыӵе система быдэс, одӥг витаминэн гинэ со уг ужа, солы трос витамин кулэ, витамин но, микроэлементъёс но трос кулэ, иммунитетэз зол мед луоз шуыса. Тайзэ но сиыны кулэ, созэ но, сӥлез но сиыны кулэ, турын-куарез но сиыны кулэ. Озьы гинэ ум шуиське, тани иммунитетэз зол мед луоз шуыса, сиыны кулэ только петрушка и всё. Озьы со сярысь, конечно, вераськиське, вераськомы, сӥль но сиыны кулэ, петрушка но сиыны кулэ, курегпуз но сиыны кулэ шуыса. Надежда Геннадьевна, таӵе юан эшшо монэ тунсыкъяськытэ, а иммунитетэз, солэсь кужымзэ эскерон амалъёс вань-а? Со огшоры адями понна, со огшоры адями быгатэ-а чакланы аслэсьтыз иммунитетсэ, кытын ке вань-а сыӵе, вот, исследованиос, чакланъёс, эскеронъёс? Сыӵе исследованиос вань, раз специалистъёс сыӵе вань, иммунологъёс вань бере, как раз сыӵе ужен ми ужаськомы, чакласькомы. Но нырысетӥ ик бызьыса со иммунограмма лэсьтыны кулэ ӧвӧл, нырысетӥ ик мыноно эмъяськись доры, иммунологъёс доры мыныса, иммунолог, тани мон доры лыкто ке, учкиськомы, кызьы со висе, кыӵе вань солэн анализъёсыз, вань анализъёссэ ар куспын, куинь толэзь куспын учкиськом но, соку уже чакласькомы, кулэ-а иммунограмма лэсьтыны шуыса. Куддыръя воксё иммунограмма лэсьтытэк, огшоры тани вераськод, быдэс гужем, тани бакчады потыса, со турын-куарлэсь салатъёс лэсьтыса сиёды, кудӥзлы тырме, кудӥзлы просто витамин яке турын-куар мар ке назначить кариськод но, всё, тырме. А кудъёсызлы кулэ тӥни иммунограмма лэсьтыса эмъюм кыӵе ке сётыны, соку уже учкиськом ини, со анализ лэсьтыса, кыӵе меда иммунитетлэн вань-а кыӵе ке изменениосыз, ӧвӧл-а шуыса. Надежда Геннадьевна, программа йылпумъяське. Учкисьёслы вань та верам трос информация ивор пӧлысь. Кыӵе йылпумъяса, мар верасалды учкисьёсмылы? Ну, что, учкисьёслэн тазалыксы мед луоз, а тазалык мед луоз шуыса чакласькыны кулэ, ас мугордэ таза возьыны кулэ. Эмъяськисьёслэн гинэ со ужзы ӧвӧл. Ас адямилэн со аслаз ужез. Ас адями аслэсьтыз тазалыксэ чакласа улӥз ке, со луоз котьку но таза. Бадӟым тау та кылъёсты понна. Туннэ студиын вал Надежда Гузнищева, иммунолог, эмтодосъя кандидат. Выльысь пумиськом арня ортчыса, табере ик ӟеч луэ.